Nau i 8:29 long Friday, day 27 bilong namba 3 mun. Na mi wokim namba wan video bilong mi. Olsem, mi lusim haus long 6 o'clock morning na raun long bicycle. Dispela ples i klostu long M6 motorway. Na yu save, dispela kantri England i pas olgeta, na ol liklik man, man nating i no gat rait long wokabaut. Na dispela motorway, mi wokim dispela rot i go long bris. Ya, yu lukim. Na dispela bris em brukim M6 motorway, em namba wan bikpela bikpela rot bilong kantri i go Birmingham long Manchester na North olsem. Bipo, dispela rot i pulap pulap wantaim kar. Na tude mi pret. Yu luk, bai yu lukim pastaim. Hia, dispela i bris, okay? Nau, luk, i gat sampela trak, nogat planti kar. Bipo, dispela i pulap pulap. Tasol nau, nogat. Ol trak tasol. Dispela mi pret, mi ken tok mi pret. Mi no inap stap hia longpela taim. Yu lukim sampela wokman em wok daunbilo long putim o bigim o mekim dispela M6 kamap. I ken carry moa kar na trak. Tasol long nau, ol lukim mi na dispela i no gut. Ol lukim mi wantaim kamera. Na bai mi wokabaut i go long arapela rot. Na bai yu lukim ol arapela, I think bai mi wokabaut hariap. Yu lukim dispela motorway i no gat tupela kar, sampela trak, em tasol. Yeah. Em long arapela de, dispela rot em bisi, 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 pulap, pulap, pulap. Na wantaim kar, tasol ol kar, ol polis tambuim. Yeah, ol polis bai tambuim. Na ol tambuim mi long wokim video or something. Tasol mi mekim, mi gat laik tasol, na mi no lukim wanpela manmeri taim mi wokabaut. Okay, bai mi soim sampela liklik raunabaut na pinisim. Okay.